Ka Batesi TV. Ka Bull, ka machine kaba la shna kyrpang, kaba kham skhem, kham stet, kham khlaiñ, bad ba duna bam umphniang. Come on, Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. We are the cartoon heroes. Whoa. Coming from Bounty Land. Oh my love, I know you want my Candyman, and oh my love, your word is my command. Ka Jaintia National Council Western Zone ka la ïakynduh ïa u Deputy Commissioner jong ka West Jaintia Hills District ban ïakren halor ka exam kaba dei na ka bynta ki kam bapher bapher hapoh ka DSC, namar ba kiba bun ki samla kiba ïakhun ïa ki kam bapher bapher ki pynpaw ka jingsngewdiaw bad kim sngewhun ïa ka rukom pynïaid ïa kane ka exam, khamtam ha ka rukom pynbeit ïa ki jaka shong jong ki khynnah, namar ba la shu ïa shong jhulum khlem ïaid katkum ki roll number, bad kam don ruh ka jingtalasi lane ka jingpeit bniah ïa ki nongïakhun kam shuwa ba kin rung shapoh hall bad kiwei pat ki mat kiba kane ka seng ka la pynsngew. Em ki kamwa le tylli ki point, so tylli ki point rah i ka mat ne ka sngi, namba ka jingthoh ka e cha u DC. Tæ kini ki mat ko nyngkong i chem i, ka bun ki bru wei da complain i. Kam ka seng u Kreh Mon Sangha da complain i, da wan complain, da bun ki bru complain ne bynta iwa ka admit card, ka admit card wa ka roll number em hi ki, tangwa ko khla ha kani ka exam DSC kawa da dep, wa da conduct da ka DSC, hynrei da chem skhiat ha kani ka exam, manda poi ha ka jingthoh, manda poi ha ka room kawa thoh ki, ne bynta kani ka exam, da chem ki skhiat, um em buh ki ya ka roll number ha ki thaw chong yong ki candidate. Hynrei kawa man skhiat da yoh kamwa chong cha yaw, lane kamwa chong yaw chong hat, wat da yoh chong yaw chong hat, ki tip kiwa toh heini thaw chong yong ki, heini thaw chong permanent ki, heini thaw chong ki, heini tai. Hynrei tæ daw mut sngewsih u ong mut kat ha ka DSC wan man ka, ka yoh chong krum kram. Kat wa yoh, ye u chong uta u poi 99 roll number, ye chong lang uta u wa roll number ko nyngkong. Ne tæ daw mut lada kam ni mut man skhiat ko, em khuid lane em kata ka jingsuba na ki paidbah. Yoh lehse bo em challendet yi re yi. E ba lada kam ni mut sngewthuh i man ki paidbah le sngewsih ki u chem wa em khuid bha kani ka exam yong ka DSC. Kam u pynkham mo wat da ka matric ko wa thoh ki khynnah, hynrei em admit card yong ki ka roll number, wei da em le manda poi ha ka thaw thoh exam, ha ka room u thoh exam, ki da chem skhiat wa da em hi ka roll number, da tip i u toh u li thoh ki hi thaw chong yong ki. Tæ kat yoh kat kani wan ka DSC ne bynta u kreh, ko kyrpang tam ne bynta jakpoh yong ki bru yong i. Kat yoh da man skhiat kamwa ya chong a cha yaw, kamwa ya chong i bru ko ya lai cha yaw cha hat, kam tu em kata kawa chong nongrim, em kata ka standard, lane em kata kawa ong pynrkhing ya ki khynnah haduh kata tæ. Hei tæ daw kani toh ka point nyngkong le da phah i lymba chirup hi ka juk jingthoh, da phah i cha DC, wei da ya klam hi le wa DC, hynrei DC ya kani le da mon juru. Leini chakhmat mhoi de u jia, toh e e ko da dep, da dep. Neibhah kani ka DSC um toh de ko dang thymme, toh ko rim. Ne tæ daw toh naduh hi dang tynde hynrei man um toh de u man juk pai juk. Kat kam u ya ni ka pyrthai toh u chen. Tæ sa ka wi ka point ko ar man le em hi u toh ne bynta yong ka, ne bynta yong ki nongcheck, ki pulit. Kiwa da check hi tu chwa u psiah cha ka thaw thoh exam. Hynrei sngewsih u ong kat ka DSC kawa rim bha le, hynrei um pynbiang kita ki tiar ki tar ki bor kat kamwa ya ka juk technology kat ni. Hynrei da chem skhiat da ha kani exam kawa da dep le, da chem wa toh nalor wa check ki pulit, hynrei da chem wa toh wa dang em ki u yoh u bit toh, lane dang em ki u yoh u rah mobile hapoh yong ka tu room kawa thoh ki candidate. Ne tæ daw mut sngewsih u ong da ka jingkyrpad, ne le da kyrpad i ha u DC hi ya ka tu le ka point ko ar, ne bynta wa toh pynbiang ki da u scan, ya u scan, da scan ya kino kino ki candidate ha leini chakhmat manda thoh ya kini exam. Ne tæ daw mut sngewthuh iwa toh lada ka tiar ki tar um toh ju sat u pynbiang ki u scan. Ne tæ yoh man hi ko le kawa khuid, yoh lait hi le i ki, kiwa roh ne bynta kini ki jingjia kiwa pynsuba, lane kiwa pynsuba si ya kani ka jingthoh exam yong ka DSC. Im em u wan i u thoh daw i, im em wan i mut u pyrkhat i u thoh daw lane u thoh dong i. I pyrkhat neibynta ka jingbha hi, yow roh ka wi, ha kani ka thaw, ha kani ka thaiñ ka yong i. Tæ sa ka wi le, ko sngewsih wa, ko sa ka wi le, ko sngewsih wa ong, wa tang daw ka um le, ym yoh ki khynnah u rah. Hynrei kani le, mut pynpyrkhat neibhah, sngewthuh kat ka exam, chibun ka jingpyrkhat hynrei em kam hi u dih chnguid ar nguid. Tæ, kani le, da e ka jingmut, neibynta ha lamba hi katu ka jingthoh, da ong iwa toh leini chakhmat. Em kamwa toh kani ka um, hap chah hi ki u rah ka um tangwa da ki klong kiwa jngiar, lane da kiwa yoh chna u pait. Neibhah ka um em kam ha yow bru, hi por wa pyrkhat i jabieng pynlai u neibynta ka thoh, khamtam ya ka exam. Tæ, ka point wan sa ka wi le ka point kawa, neibynta wa tyngkhuh ya ka exam yong ka DSC wa ka MPSC. Tæ kani le da ya kyrpad i ya u DC, wei da buh le da ka jingthoh, da ong i le, wa ya kani le, toh leini chakhmat ym hoi de u jia, toh lada kamno kamno le hap ya pynyaid, toh e ya u da dep, da dep, ha kam pun kamo ni da dep le, i ya klam hi i bhah yong kani, hynrei ym ye de u pynkylla. Da yoh i ka jubab na u DC hi, u ym ye de pynkylla. Tæ pun kamo biang i wan biang i, ya nei hi ka sngi, neibhah da kular u ya kani le u chimkhia, u ym hoi de u jia neini chakhmat. Tæ u kam u pun kamo. Wa toh lada kamno kamno le toh u him phi ka standard kamwa le ka MPSC. Tæ na ka liang yong i, lukam tæ hi, na ka liang yong u DC le da kular u, wei da agree u chimkhia u le, neibynta iwa miat u bha, leini chakhmat, kat wa ka exam kawa dang wan wan, yow man ko wa cheng, wa kylla, ne u pynhun, yow pait ba, yow lait hi le ki jingsuba si. Lada kamni bait, dang em ki jingsuba si ni candidate yong i, bait na ki krei man bei man pa, na ka ri ka muluk yong i waroh ka wi. Come on, Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life is plastic, it's fantastic. We are the cartoon heroes. Whoa. Coming from Bounty Land. Oh my love, I know you want my Candyman, and oh my love, your word is my command. Jones, Jones, calling Doctor Jones, Doctor Jones, Doctor Jones, wake up now. Wake up now. If you're having a good time,